DC thi hi ka lo hriet a, Saipawan thakin. U Zui hai le Pi Zari hai le hin sung khat angin kan ni a. A thi ka lo hriet khan ka lungril a na em em a. A thi ti zar khan, a dam ta naw ding a chu maw, ka ti a. Chu lai chun thi mei mei tum lo ding. Ei thi ta chun dam naw kan ta ka ti. Video ka lo en a, ka tuorpui em em a. A thi lai ka hung thei naw a. Lockdown manin ti kha virus inti lai vel hoi ni. Kan hmu lai kan mi tum pek mawng kha lai kan. Fiemthu kan kan hril thei naw. Isu ang hong kan ni kha lai kan. Tuta a lungphun ding ti hi ka hriet a. Hung ngei ngei kha ka lungril a um a. Hmarkhawlien a inneina Isak Lalrohai'n an mi hung fiel a, inneina hmang dingin ka hung a, chu zo chun BT a DC lungbu hrim hrim ka chak a chun BT hai'n an mi ngaina ti ka hriet lei khan. An hmel hai hmu vong ka nuom bawk a. Chuong takin hmel ṭha um naw hai sien la khom. Ka ngaina vong cheu in ni. Ti kha ka hung lo sa a nih. Ei nui ding boi dan chu. A thi pa chu ka ngên la khom to hi lo ding la. A thi ai chu thiam lo. Ka hming hi Vanlalchenga ni chu. A in chang bawk. So. A zawt, a nuom rak lo le. Ka hming khom a mak, ka hmel khom a mak. Ka pieng khom a mak. Ka um dan ka ring a, lo u long ka. Ka sam khom a sei. Ka rawl ang hi pakhat khom a la rawl ang lo um lo chu. Mi dang lam bing a pieng ka ni chu. Ka hming khom a mak. Ka puon. Inthei thei ka tawng hi. Ka pieng tlak khan ka hmel a ṭha. Ka pun hi pa chu a ropui a lo, Vanlalchenga ni raw se ti a. Ka hming kha ka dit naw ta naw ka lien nung khan. Ka pu ka buk ka tum hlak. Ana chu ama bang doi ta tum zawng ta le ka sa lum a. Buk ngai ta naw in. Chu ka hming George Vanlalchenga kan ti kan thei naw. A mi hre ching an lo um pei. Ka chin lai, ka chin em em a. Ropui si a ka lien a. Ka lak sawt mi dal thei. Maw, oi lo maw. BT ka hung ta naw thei a. Ka la hung naw. A hot ding a hot thei a, i mai dan khu naw le, maw. Vanlalchenga ka ni lai khan. Tuta thi pa DC khom a um naw lo hi ko an bel ko hi. A lo um a lo ti ti a hma man ta. Galili dil pa khan ta. Ei khom sak lo. Nga a man nom le nga lo boipui ta. Ei ni BT ka tar sin tar a hei phak lo re re. Khawvel ngai ta lo an mak san tan kir lo na ti. Lai sak kha. An mi hre phak tuk lo. Hre phak si lam hum lum tu lo ni, BT ko lum lum le. La ko ra pon la hum tu lo ni. Ni pakhat, a nau thia. Boya thur, thur an tian ru, an pa sak pa ni sok tu lo ta. In lo en lu ta, tu mi lam si ta, tu la. Hum sok le, in lam le, ta tu la. Ta ka ni ku la, pa hum sok si la, mi ti ma ku ni ku. Ngai kan, a thi hnunga inpak ka nuom naw. A nuom le, a nuom nuom lo thaw raw se. Ei dam laia ku inpak ding. Inlawm ding. Thi hnunga. Thang so poisa ka ding dal diri la, kham so la, um ta naw. A lawm phak ta naw. A ni kan. A dam lai te lo tak rak dun la. Lo soi moi dun la, ti. Thi hnung chu a lawm ta naw. An bit tho ba. An bit. Kei, a mi hmu pei hi. A zat ve, ma mi hmu pei naw, mi zat ve naw. Ana chu ka vang nei em em na chu. A mi hmu pei naw, ka mi hmu pei naw. A ta mi em ta. Hi pa ka hmu pei naw, ta mi em ta. Ko pakhat, hi ma, ko ma nei ta. A thiai ta lo thi nei ve naw, hai ta. Pa hai vai lo lo ti lo da. Ti va lo da. Sao in kir ba ba min. BT hai, tlangval hai, nunghak hai. Mi thing lim lor phat le. Sim thanai ngai na sat ding ding. Kenu thei na ding vai dai. A len ta lo yum lo hin. Sat ding to fit rup rup, fit 7 ding lo. Fit de de dai mi tuan ram tu mai sang to a ding lo. Ei u da hen da zam khom ding ki wa lor khom ding ki lor khom. Ei u da pa wa a ro mai u la ka. Thar ro ding. Ba ma ke dum da tu wi. Di si ya ma tu da de. A go ba da. Kei mi so ya thei. Pastor pathum le tirko le pathum zui da thak ta ka ni. Kun bai lo ko le ni ka tin dok bok ta. Tu ba mi le thei lo de. A thei. Hi pa an so ma an get ma an tel thei. Ka thi la ding tu lo mi le thei lo de. Ka thi la ding tu ka mi le thei lo de. Pi pei hai ko ban. An mi man ngam. An mi ngai zo pei. Ni ba ni so lo de ka thi lo. Ka ta de pi ma de. I a hri naw khom la mal thei, thei pu da man mi tia, sangwal da mi tia. Khawvel hi a mak a, mak a la ni, a lu zir na. Ama han sangwal ka na chu chu, pa pui ka na chu chu, sangwal ka ni la wa thei. Kan ka pui naw le, nuhmei ka nei a, ka nei phak naw, kan inrem thei naw. A pa tin ang lo chu maw, pa tin sam sui naw, kan inrem thei tak tak naw le. Kan thil mawi tak naw le. Bike a part, Pulsar part kha, RX 100 an buk tum la, an min lo ang buhan, min bai, min lo tam tak patloi, min lo hin tu ban ni. Lei ka tu, ka bar tum naw ka kan ta. Vacancy ka maru ka ni, ngai dong ni. Ngai dong nei tak lo an bai nei ka tum ni. Hla hom ka sak ding, hla chu ka sak naw ding na. Corona hla kha, sak ka ta chu zo na kila hun, hla ram tang zon hla pakhat. Ping pui hai hun khom ro ti khai la sak ding ding la. Chu ka la sak pha min lam ding. O, i lam ding, o. Van ram hin maw. Man nau hai, za som ko pa ko. Ka lo hlang kai vong an ta. Ei kai vong ding dai chu. Hmar thisina phing, Hmar thisina seinin. Be pok be, be hmuna lu chu. An chom sa lui hrim hrim a ni. Ei ni ang chu ka Pathien thu in thil. Pathien thu ṭha hi, chanchin ṭha hi um naw a. Sum ko pakhat hi, an tam ta lo a, chu lai chun, ta lo chu lai chun chun, ei unau hai exam an ni kha, ei DC u reng hi. Sawmpani. DC u reng reng a tam hi, sawmpasari, an um a u reng. An mi lai pa kha, chu pa chun, an nun. I ma le thu hi zong lo, zong lo tia. An zong a bu lo hai. An mi lai pa khom boi lo thi. An ta ma le. Tu le tu nau e ding khom in. A thi ding le, dam ding le, accident ding le, martar ding le. An chom lum ding le. Nei ding. Mizoram a ta le ka hung a. Bai ding. Hi chen chen mi thui tum tum ka bai tho a. Bai tun ka hung a. Ka lungrila um chu, i ka wan naw. Adam Pathien la rin bik na ka lungrila a bol chu. Adam la uta tia Pathien la ka wa. Im pa tia. Nu bai ka bek che hi. Chi tam ta lung ta la ko ve lung ho si bro din chu. Khawvel la ruk rawn ta lo. A thi ding le dam ding le, ei la dek tak tak a ngai ta sa lai. Chun, ka fe ta pa ta kan bai lo chu. Hmar nuhmei chun, Hmar nau ngai nei ding. Nam dak na nei bek lo mai lo. Maw. Hmar ei a sawm a ni, ei a sawm lei min dun hmu si a ni. Chu lai chun, nau i khat lai ka pa lo ro. A thi ding le, nei tar tar ro. Nau chawp ne la ma thi ka la bu lo. Hmar ku so hong ka la bu lo. Ku do hai chu, a zui hai deu chu man ding nei lo hai. A dang chu nau tom nei lo, ka la hin lo le. Ita, ta la zuk su ta sila. A lang de ka thil pei ding lo. Chun, a to ma ta ka dingin. A mi lo di sak tu hai, po tu lo, tu ko hila. Ama ka ti ni, kei zong ka ni lo, ka chong chong ni lo, lom la ka ni su. Ka chin la, ka ni po. BDPI, an mi hal da ham. Ing dang lai ni lo. An mi gok puya mi to la. Zan da ri ti ding. Ka rin nui la ka rin nui. Ka rin nui ya i khom ni lo. Mi pa ka din. Ner bula lo mi ta yin. Ner kan ba. Ner bula lo mi ta. I pa u ma bang ta rin da ka. An ner a sa ka. A pa ti ti de nui ma. Ka ta. An ner tum ti un ta lo. An nui. An nui ti an nui kuma sa. Pa ti wan nui puan ta. A nau pa ti wan nui hak puan ta. Ka pa ha bang doi re re. Lo ding thil me dei deu. A bang doi nau hung nei lo ka. Tu dum cho nau nuhmei te ni lo chu. Sakei se ro chu tia. Nau pasal te hung nei. A nau pasal te pa ha. Bok ti la. Pia. A bang doi sa le. A pa ṭongsephur kha. Sakei lo fen. An khutlai nu bal jama. A taksa lo fak na bang an mu. Ama ju te tar fa lo. Ni phe tin do maw. Tung da maw, tung da mo la lo ro. Ama ju te tar. Anung hon ni tu. Kong le la ni lo kan. A taksa si tin lo mo ju te kan sia. Zan ko ran ta pa. Boya ta zu ko ka. Ama te. Koi to kan dum lai lo. Pa hai. Malsawm lai nei a, ṭongsephur ei nei. Pa hai ta le, ei ṭongsephur nei na wai ka. Bang doi la dok la ka. Ama ka ti la, ama chu. Accident lui re re ka. Ei la ba chu. Kei ka mi ka Pathien ka ri lo. Ka ti ma in, in nom le min ta la nom le min. Jam ro. Ami ro min jam jam in pa ka lom le ba le. Pathien le ka ri ang ka ta chu. Isu le ka ri ang ka ta ka le. Pathien la chu in pa ka lom le le. An mi si le mi han jam le min ka fu pe la ke. So la si la. Voi la jo mak ko la thok pha ni. A rau na thok ve, a thok ta, a thok lo, thok pe lo, chu ba. Lai chun lockdown lai khan, sai kuma corona hmu lo ta, khalai khan. Tu kham a van te pui ngam lo hai. Pass kan te ka hai ga, mi lo kai kha. A in so varan tiang de. Motor ka choi su ka ha van te pui ka te ka pia, pom ngai, un jong lai khan. Ke ke van te pui a. Bang ding bang lei tak ding kan kai lo, bang a, a bang te sai po kha. Tulai chun dar 12, dar 12 le kan. In ka lo kan ka hin lo. Bang ru ma ko mai, pon le kan lo ka ri ha. Corona la kha rin pe kan. Ka ka, lai phin sak ka ta. Tu tu ki la rem ta la, pa ka, ting ki hai ki ka sak ding ki la. Tuhin sak ka te lawm. Ei dio, a hi lo, lo mal thia mo, lo bai ha lo. A song ka ho hi no le. Corona hi ka hi til chun. Hi ngei ngei na ka lo sawn a. A chanchin hi ka hi ting a. Hritlang mei mei lo ni. Hun sawt a kan thawkin a mi lo inthi. Ka thi ding el ram de sawn a. A hma nekin ka har deu deu. Lockdown ka thau pui ni chu. Lockdown inpai lo se. Corona inpai lo se. Ko lo lo. Nun nei ai ka bam me, amiruokchu, nun nei ni a pel ta khaman, positive ta sarin pai ti. Nun nei, a pel ta khaman positive ta sarin pai a. Mihriem na ranin, mihriem hin nitin voi 32 neka tam Pathien poi ei hril hlak. Ei tawk a. Van rama lut ding pakhat khom ti hai ei um naw ni. Ei mel khomin, ei thil fai khomin, ei lu ka sa ka nei kho, ei um ti naw ni. Chu Pathien thu a kan hril hril na, amiruokchu, i lungril sukna naw ro. Inkai naw, inkai phi naw ding leiin Isu Krista, i ma, a lo mi re re. Ti hai ai on, Isu Kristan, aman mawphur lo ta, in pung vei vei chun, van rama ka i ti ta rei sa na ding, i thil in ru hai i thil na ding, i zu do i thil na ding leiin, nang in pung lo Isu Krista ai in kim, i pat, a lo sa pung ding ki ba. Papa chun pa in bo de, ha. La hon ka ti em em a. Ka ha dit chu, a mawi ngei ka ram Zion, a fe hmasa hai an kim na, chun na tu kho mi ta. Hallelujah. Ka thi pha ho lung sak la ding hi la e. Khi vai la tu kho mi, ei u na pa ni la tu kho mi. Ei la tu kho mo ding. Pa kam ra mu na pe do ti de. Ka phal lo. Pathien thu pakhat cher ding, sang ka dit deu, ding bang ka dit deu, Pathien thu hi. Kum tam tak ka lo vak vaipui, Mizoram sien a, Manipur sien, Hill Tripura rama ka lo invakpui ni lei khan, ka thi kian lei khan. Van rama ei lut ding ti ka hriet chieng em a chun, ka hriet chieng em em chu. Bible hi kum tin voi sari dam ei tiem suok a, Hlabu hi kum tin voi 35 ka mei sak ta va, amiruokchu, ka thil nuom pakhat a um a nih. Damdawi kawra hin an ziek a um a nih. A si lak damdawi chu, a tama phingpui a suknem a, ek a suknem a, chu chu ka kha. An ziek vong a, phingpui na hai sukdam a, tin ziek a nih, amiruokchu. A siunga, a ta kai pak lo chun, a tangkai lo ni. Pathien thu khom, a kawra an ziek vong. A tak i zawm naw chun. I unau hmangai rawh tia, i hmangai naw chun. Zawm naw naw chun. Pi ho pai ha kan um ding tak naw chun. Pi hi nan zi ka hi i man zi ka. Mo. Ei kan in tak tak la ka ma tui ka pai ha la ka tui ka naw ni khop naw ni. Kan Pathien thu hi a practical taka ei hmang ding, ti kha ka zuk inchah lo cheu ni raw se. Kei mi suol le mi khat lo. Ti ka zuk inchah cheu ni raw se. Amiruokchu, a mi thuoi ding ka hriet sa, hin khat lo lang khom. Nuoi hi ka inam naw, kan zin na chau ni. Ti kha um kha ka ti le. Amiruokchu, an, yeah. An hme phei ding maw, kha la um ka ti ding maw. Amiruokchu, an hme phei ding ka sak ding ti la. Tuta ka sak ding chu, la ka sak ding a ni, a hun ka hmang ding raw se. Hotupa khan hawm lo, ina ki ti nawm ka ti. Tu, hwan mi tak ka ti nawm ka ti. Mi re mi mei mei ni lo ni chu. Pathien kut su mei. Ka sam lai pakhat khom mei. Pathien a hriet vong a, pakhat khan bang lo ti ne. Mi hriet ei hnu le, ei hnu hriet chu Pathien thu chu a rul a chang, a ei ti leiin, Pathien a mi hriet si le, mi thei hnu lai. Lo in ei hnu si, Pathien a mi hriet, ei lungril a si zing ka lo ei ki lai lo. Ka tu ro bai, tu ro. A chek hi, ka chu form le leiin, voi ka sak ding an lang lei, ei chu kun chu form a na, check pa ngai chu kan le chu ka form chi lei khan. Ka hung choi na, ka chu ka hmang ti na, kan chu form lei, ka sak tur kha ma ni hei thir ni, kei chu ngaidam bawm a, sak zing zing ni lei, ka ti thir lo na. Ka tin na tak chu. Ka thlir a, ka thlir na khai, ka thlir na ka hung tlung ka tu chu. Ruthei pasi hai lawmna, maw, Isu Kristan ti hai chu. Chun a tawp taka ringin, a mawi ngei ka ram Zion, fe hmasa hai kim lo, chun an duk khom ei ta. Ke mi ka lo thi hai po po on, an mi lo ngak bawk ei tuin. Thi khom maw, ka chak rum rum la ka chak chun, ka hiang hian hai tam tam ta ki ding. Mipui hi, mipui hoi hoi hi velin hoi ka tia, mi tam na na hoi ka ti. Van ti ngam, ka pi hai, ka pi ka, ka nu hai, ka pa hai. Ka nu la ni lo ka, ka pa hai, a lo um vong ka. Fe la vong. Im pe tong ding le le am lo chu. Isu hai lo cheu ta ka. Lengan, pino pui, phur to lo ding. Corona wa ti da lo, i ko la. Kum khata wai to mi para la kai la. Ta te tum to, me me ni ka. Le, pa se ja, ka thi ma mo. Thingpui hai hung inkhawm ro, thil na sing mi kan vai zo, Maria leng suk ta nei tiu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Asira ka sir hai kha, a hung hung ka tu him tu, ka thei ka si hai zona. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ram, ram, Zion. Hnuoi ram ang hi an lo. A nung taka hi la, hi le na hi. Aw, a nung taka. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Sang rel dawn naw ning, ka ram chang ka hriet zing ta, iengkhawmin mi the naw ni. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hello there. Hnuoi hi thei naw kan zin na to an ni. Ka in ropui a um, chung tieng ram mawi kin. Angel han an ni kha, ban tur tan mawi kin. Hnuoi ka in an lo, kan zin na zo ni. Lalpa nang lo, Lalpa nang ka nei lo, ban ka in lo si, la ke sang ka ta, a bel hanan ni ka, ban kut pan moi ki, oi ka in an lo, kan zin na zo ni. Sing a hi ka hi sing hi. Isu na mi ngai dam. Sa tunin ding ka pan. A mi thui ding ka hi. Sa hin sa no lang kom. Noi hi ka hi nan lo. Kan sin na. Sa ni. Lalpa ran naw, ro tha dang kan nei naw, van in naw si, la kei tang ka ta, a rel ha lan ni ka, van hun pan moi king. Lui ka inan lo, kan sin na, so ni, kan sin na lai ko mo. Chun nu ka hma lai khan, chu ram ropui chun, a thei a mi lo hma. Ani lo ta ta ta, ngai in an ni gar ding, ba ba ta ta. Oi, bisa